Tere najeri mi bele na tahan ne juwe ke duli ha. Opo galeɽaŋ wañe bagara gapəređe gweriŋ re đale cho. Đumađaṯa. Ŋumaṯa iŋi ŋə-Đəmwarəŋ nəməra 3. 21. 21. 22. 22. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 30. Ladəŋ đainu eŋen iŋi ŋamələŋ dəbro. Liŋglisi lgiđa la təta multiplication. Đəmwa علامة الضرب. Gəɽijan ŋoman ŋonto alete gəɽijan. Gəɽijan ŋoman ŋəɽijan alete marlon. Gəɽijan ŋoman ŋiɽijin alete đen gonto. Gəɽijan ŋoman marlon alete đen giɽijin. Gəɽijan ŋoman đenəŋ alete 10. Gəɽijan ŋoman đen gonto alete 12. Gəɽijan ŋoman đen gəɽijan alete 14. Gəɽijan ŋoman đen giɽijin alete 16. Gəɽijan ŋoman đen marlon alete 18. Gəɽijan ŋoman 10 alete 20. Gəɽijan ŋoman 11 alete 22. Gəɽijan ŋoman 12 alete 24. Alaŋarti.